Phai di, skang the le chung kathing thai Bible kau tang pore gra na. Chung no kauma rimo tong ou, Bru Christian Council ni deing yo, bo Kaubru Bible sal no palama panda kauma rimo, chung bo kau tang no chi pore khnalai phi ra na. Mti kautma, msung 30 ni 5ma. Isor ni kauthai suh le gboi hing si yagpaimo sei, bung le bini thing asra lanai rao ni phoi sei. Bo chung poremo deing yo chung le mchimnai so srabo kta khe ri nung thou. Ro chung pore khe mai ha, agur ni kautma, are ye chung khna ou. Bo sana khe agur se, bini experience, bung simo rao monjra wo Isor ni kauthai la suh saro gboi ye bung simo no bung sakhouh mi sei. Abo dei no tini chung Isor ni kautma khnalaima pho, Isor ni kautma le gboi so se. Akhe abo ni loge loge no brekhe mi gboi. Akhe bo science deing yo chung thephai ye salaima se tini no bai khe ang choung ye tong ou. Isor ni kauthai le gboi. Akhe ada ada khe saphi mi. Bo sasro ni kauthai rao le, Bible ni kautma rao le, science bai khe ta se nai le ha sing khe, Bible le kraikhlai se thanng ou. Are sa di rao pho no tong ou. Are mi, ma gboima ni Isor ni kauthai ba science bai thephai ye compare khe nai khe kraikhlai phi de thanng. Abo ma rao pho no chung ye chung sakhralaima khe na. Khe ro chung srai khe mai ou, agur le sa tong ou, Isor ni kauthai le gboi hing ye si yagpaimo sei, are ou. Isor ni kauthai le gboi somo no sa ou. Abo dei no chung Bible pore khe chung mai ou, Isor ni kauthai le gboi so no. Tma mi sing khe chung Dopherima Pitor msung 1ma ni 20 bai 21, aro pore khe mai ou. Bo sasro ni kautma rao le, brouh mnusu choung ye samo pho ong ya, akhe soimo pho ong ya, himba phola bai dage yag ye, Isor ni thing ni phaimo kau no se soi ou. Are ye aro chung pore khe srai khe mai ou. Amang thaoh phi ya, Paul pho no sa ou, Dopherima Timothi msung 3ma ni 16, aro pore pho no chung srai khe mai ou, joto sasro ni kautma se Isor bai dage yag ye soi yagmo sei, are ou. Brouh rao choung ye, brouh rao ni singrungma bai, brouh rao ni gian bai khe ye choungkhouh ye soimo ya, are ye aro pore khe chung srai khe mai ou. Boro chung ta hahthu ye nai mi sing khe, boro Isor bai dage yagmo, bo dage yagmo hingmo no chung Greek bai khe chung ta ye sa ye chai nai mi sing khe, Greek kauthai bai khe hing ou, theopneustos. Pronunciation ba cha cha pho si ya, chung jugen hingphai tongmo ongphi ya. Theopneustos, abo hingmo ni thaima le rangma hoihkhlaimo, are hing se. Isor bai khe dage ye soimo se hingmo le, bo dagemo hingmo no le, rangma hoihkhlaimo, Isor rangma hoihkhlaimo. Are hing se, chung Greek original Bible bai khe chung nai mi sing khe mai ou. Are mi chung srai khe si mai ou, sasro ni kau suh le Isor ni mkhu ni baihkhouhmo hing mai ou. Sasro ni kau suh le Isor ni mkhu dei baihkhouhmo se. Isor bai dagemo, bini rangma hoihkhlaimo, bini kauthai. Are ye chung sasro ni kautma le chung srai khe si mai ou. Abo no agur pho no sa ou, Isor ni kauthai le gboi hing ye si yagpaimo sei, are ou. Gboi so se, are are ya. Are ye agur pho no ma sa ou. Are mi chung uaingsouh naima le kmai sing khe, Isor ni kauthai le gboi so khe no chung mai ou. Bo se, bo no chung science bai khe ta se nai mi sing khe, ada ada khe saphi mi. Bo Bible ni kautma rao le science bai khe ye ta se nai le ha sing khe, Bible le kraikhlai se thanng ou, sai ni yakpha wo le. Science no kchu khe tuisa ye Bible ni kautma, Isor ni sasro ni kautma no khebu tola wo ha siri ye se, saphrung ye thanng ou, scientist rao, brao bodei khe sa ou. Chung mai ou, bo Charles Darwin theory hing ye chung mai ou. Charles Darwin theory, bini deing yo baihkhouh ou, The Theory of Revolution hing ye baihkhouh ou. Abo le mphuh baihkhouh sing khe 1859 no. Bo revolution ongmo le, bo brouh mnusu rao chámo le buktui dei chá sing khe, muhkhra dei se chá ou, are ye science deing yo chung nai mi sing khe, bo Charles deing yo chung nai mi sing khe, muhkhra chimpanzee ching se brouh mnusu le chá ou, baihkhouh ou. Are se, taohtha boi rao wo se phrungkhaoh ye tong ou. Chung science subject la sing khe mai ou. Brouh le buktui dei yo phai hing sing khe bo, Charles Darwin bung phrungmo, bini theory. Muhkhra dei se phai ou, are sa ou. Bo se Bible chung no phrungmo le, mouh khrang dei ya. Kchusoyang Isor brouh mnusu no le bini rangma bai khe, bini saohmul dei khe, bini rubo dei khe taohmo chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Bo se bo Charles ni yo chung nai mi sing khe bo keha amoeba hingma, sumudro amoeba hingma tong ou. Abo bini dei yo se bo rangma nangma joto suro purthimbi yo rangma nangma pongthamo le bo amoeba ni dei yo se ksaih ye, brouh rao rangma nangma, ba tre bangma rangma nangma khe thanng ye thanng ou. Are se bo Charles dei yo chung nai mi sing khe chung mai ou. Bo se chung Bible phrungmo le juda sei. Bo no bisi bo brouh, je brouh Isor kroi hingma rao le betha kathing thai la ye sa ou. Isor snammo ya brouh mnusu rao le. Bo amoeba ni thing yo baihkhouh, bo amoeba no le sbo snam phi mi? Chini question souhphai phi ou. Bo amoeba no le sbo snam phi mi khe. Bo se chung Bible no brouh mnusu rao no le Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe, bini rubo dei khe taohmo sei. Tre tre bo rangma nangma rao khe juda khe taohmo sei brouh mnusu no le. Bini rangma kongthai manche rangma ri ye, brouh thing le mungtham tong ou. Chung English bai khe nai mi sing khe soul, akhe spirit, tre akhe body tong ou. Chini thing le phola tong ou, bahaing mthoi tong ou, akhe bkha tong ou are. Bo mungtham kau, bo dei khe brouh mnusu no le asuh ni rao naithao, special khe Kchusoyang Isor bai khe snammo se. Mouh khrang dei phaimo ya. Chimpanzee no chini yo brouh mnusu no taohmo ya. Bo se science ni chung nai mi sing khe, bo dei khe nuhphi ou. Akhe tre mungha science ni dei yo samo ma, bo universe, bo purthimbi rao, bo rao brekhe baihkhouh bi thanng. Abo pho science ni dei yo chung nai mi sing khe, The Big Bang Theory are se 1927 wo baihkhouh ou, bo baihkhouh ri na khe bo George Lemaitre hingna se Big Bang Theory no baihkhouh ri ou. Bung sa ou bo purthimbi, bo universe brekhe chá thanng sing khe, keha steh khe nma, aro ni thing se pehkhau ye se, bo purthimbi juda juda khe, groho juda juda khe, planet juda juda khe baihkhouh thanngmo le, bo keha steh manchi abo pehkhouh se, bo dei khe bang ye thanng ou. Are se Big Bang Theory. Bo no school rao pho no bodei ma khe no phrung ye tong ou. Yar mi bodei khe se Bible bai khe juda juda khe se, bo khe Isor no khathoi ya rao se, Isor tong ou hing ye khathoi ya rao se. Jeba pho science dei se rtuh ou, solution. Jeba pho science dei se nai rtuh ou. Bodei khe se bo purthimbi, bo joto universe, Kchusoyang Isor taohmo yagpai doro se, bodei khe juda khe ye brao phrungpai ye tong ou. Ro brao dei khe nai mi sing khe, bo George Lemaitre dei nai mi sing khe, chini thing chi question souhphai phi ou. Abo steh khe ma, abo no le sbo snam phi mi? Hing souh, chini thing question khe phi mai ou. Kchusoyang Isor snammo song nai abo pho. Kau bini dei khe chung kau la mi sing khe, abo pehkhau phi se jing so, bangma planet baihkhouh ye bo universe chá thanngmo chung uaingsouh mai ou, abo steh khe ma pho Kchusoyang Isor snam se ong nai. Yar mi brao thing yo bangma theory brao ni baihkhouh ri mai ou, bo se chung Bible le chung nai mi sing khe, bo purthimbi, bo universe, tongmung taujong, bo joto suh samsa dusa khangkhrao tongnaima, Kchusoyang Isor bini mkhu bai khe ye snammo rao se. Chung yarung wo chung ta manchi mai khe pore khe chung mai ou. Yar mi se chung uaingsouhma le tma hing sing khe, Kchusoyang Isor bung snammo mor panda no, bo nature, bo purthimbi rao le Kchusoyang Isor ni kau ma la ou. Chung abo Bible no chung proof mai ou. Kchusoyang Isor ni yagpaimo panda no, bo nouhba rao, joto suh bo Kchusoyang Isor snammo manoi le joto se tini Kchusoyang Isor ni kau ma la ou. Bo purthimbi ni athu kri torko se pah mung nang se Kchusoyang Isor ni thing le. Koha pho Kchusoyang Isor ni thing hisab kroi ong ya. Pah mung pho nang se. Asuh jora khe se Kchusoyang Isor snam se. Yar mi chung uaingsouhma le kmai sing khe bo nature pho se Kchusoyang Isor ni kau ma la ou. Abo ni proof le chung mai ou. Luk bsung sung 8 ni tang 24, tang 25. Aro pore khe chung srai khe se mai ou. Asuh siya khe nouhba toi duari sisa ye, tini abo dengga brao thihmang ye thoi tei tei khe brao thih ye souhphai phuh wo, Jisu Khristo thu ye lilai khe thu tong phuh ni somoi yo, bung no ksa ye bahcha ye, Jisu Khristo khuha thokhlaimo bai se abo toi duari rao, abo joto suh nouhba sibrung ye tongnaima rao kau la ye thaohpai ye ma thanng ou. Bo no Kchusoyang Isor snammo manoi ni kau la ya yag ya. Abo dei khe chung uaingsouhma le kma chung Bible tre pore khe chung srai khe mai ou. Pore Rchamung lombor 19 ni tahama. Nougkha rao se Isor ni chumari rao no sa tong ou, akhe nougkha se sakhouh ou, bini yak ni samung no plouh ri ye. Bo nougkha rao se sakhouh tong ou Kchusoyang Isor ni chumari no. Tma mi sing khe chung uaingsouhma le kma, bo nougkha bo purthimbi no chung nai mi sing khe, bo joto le Kchusoyang Isor ni yakpai se, are chung sima se. Bung se taoh ye tongmo. Are mi se bo nougkha rao torko se Kchusoyang Isor ni chumari no sapai ma tong ou. Kchusoyang Isor ni kau ma la ou, Kchusoyang Isor kma sa, abo no se brao le kau ma la nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor ni chumari no sakhouh ye ma tongnai rao se. Tma mi Isor ni yak bai só khe snam mi. Are panda se bo purthimbi universal pho Kchusoyang Isor ni kau lai yag ya. Abo dei khe no chung Paul pho no srai khe sa ou. Isor tongmo no chung brekhe si nai. Sadhu Paul pho no srai khe sa ou, chung abo le bro mai sing khe Roman bsong soma ni tangkhol, aro por khe srai khe mai ou. Isor tongmo si yagmaimo le, bo nougkha ni joto suh manoi samsa dusa bo purthimbi bo universe no pho nai di. Boro no nai ye pho chung Isor tongmo no si mai ou. Are ye Sadhu Paul pho Isor tongmo ni proof no, proman no, bo purthimbi ni joto suh chausa phuisa, abo rao no nai di, are sa ou. Nai di chung khe uaingsouhma, bo purthimbi yo joto suh rangma nangma, samsa dusa pho pa rangma nangma ba. Brouh bai khe mungha snam mai mthai ya bo. Keha pho snam mai ya khou. Taoh jora wo scientist rao pho rangma nangma no mungha pho snam mai ya khou. Robot snam ni le scientist rao souhthai lai ou. Robot le snam lai ou. Bo se rangma nangma. Mungha manoi pho taoh jora brouh rao bai khe snam khouh mai ya khou. Bo no Kchusoyang Isor ni yakpai. Kchusoyang Isor bai ba khe ongmai ma bo rao no. Sor bukchar no le biri no toimai khna nougkha rao wo. Plane rao le biri no toimai khna, sor bukchar no le khemai khna. Bo se rangma nangma. Abo no le mungha brouh rao snam mai ya. Bo no Isor bai ba khe brouh mnusu rao le ongmai ya. Are se Sadhu Paul pho no srai khe sa ou, nai di. Isor tongmo si ma sing khe, samsa dusa rao nai di, nung snammo manoi ya boro. Yongsa kuhsa rao nai di, brouh rao taoh jora pho sikhouh pai ya khoma, bangma rangma nangma tong ou. Toi msi yomsa jora rangma nangma tong. Scientist rao taoh jora pho discover khe mai ya khou. Sikhouh mai ya khou. Abo joto Kchusoyang Isor ni yakpai yag du. Are hing se Sadhu Paul pho sakhouh ye tong. Abo no chung uaingsouhma le kma, bo Big Bang theory. Keha steh khe manching yo pehkhau ye bo universal chá tham ya. Himba Kchusoyang Isor se bini mkhu bai kcho bai khe ye bung snammo se. Chung Bible por khe chung srai khe mai ou, Jisu Khristo se bo purthimbi joto suh manoi no snam ou, are hing ye chung mai ou. Abo le bro mai sing khe, Khupor Kaham Johon bsong soma ni tama chi tangbroima, aro por khe chung mai ou. Yaphang phuh wo kau tong ou. Abo kau le Isor se, abo kau no msaohkha ye chung bai pal no phai ha. Akhe joto manoi se bini deing yo snam pai mi se. Are mi chung uaingsouhma le kma, bo purthimbi no snam phuh wo, Mpha, Bsala, Phola Kthar, brao khrouhtham khe tong si se, bo universe, joto suh rangma nangma, abo joto rao no Kchusoyang Isor snammo mthaima rao se. Bodei khe chung Bible nai mi sing khe, bo Big Bang theory, science yo chung joto suh taoh jora wo school wo phrung wo tongma rao le abo ma joto rao le kauphimo no chung si mai ou. Akhe amo thohphi aro chung salaima le kma hing sing khe, bo science le Bible ni se baihkhouh ou. Bible ni se baihkhouh ou. Abo no chung proof lai lama chung khlai na. Nai di, chung simo dei khe science yo chung nuhkhouh ou. Purthimbi le mbaoh kroi yo se kchá tong ou. Are hing ye scientist rao sikhouh mai ou. Bo purthimbi le mbaoh kroi yo se, bo space yo se kchá tong ou. Are hing ye sikhouh ou. Abo le mphuh sikhouh khe 17th century yo se Sir Isaac Newton se abo no discover khe sakhouh ou. Bo purthimbi le mbaoh kroi yo se, bo space yo se kchá tongmo ni kautma no Sir Isaac Newton se sakhouh ou. Khe abo ni skang wo brouh rao gbangma khe bo purthimbi no tui ye chungmungma tong ou. Abo ni skang wo chung bo Aigupta harao ni deing yo chung nai mi sing khe, Aigupta harao ni gyan nang rao, brao chungmo khe abo purthimbi le brekhe kchá tong sing khe brao le sa ou, bo purthimbi no drao ye tongnaima thongla ktor ktor se abo khe se drao ye tong ou. Akhe se ake phuh le chung ou, bo purthimbi brekhe kchá tong. Are se bo Aigupta harao ni singrungma nang rao, gyan nang rao chungmungma. Akhe amo thohphi ya abo Greek ni brouh rao, brao chungmo pho are, bo purthimbi le brekhe kchá tong ha sing khe, keha brouh ktor khe naiha se bini kangkhong wo abo purthimbi no bam ye tong ou. Are se bo Greek ni joto suh gyan nang ongnai rao, brao pho bodei khe se choung ou. Khe mangthouh phi ya Hindu ni deing yo chung nai mi sing khe, brao khe sa ou, bo purthimbi brekhe kchá tong, are ya sing khe, mayong ma ktham khe se bo purthimbi no le drao ye tong ou. Are se Hindu ni deing yo chung nai mi sing khe nuh ou. Bodei khe se ake le choung ou. Abo mayong je mungha no yapri se khe ba kado le khe arphuh se banglai phai ou. Are se bodei khe se taisi yaphang wo choung ye tong ou. Akhe abo no Sir Isaac Newton se 17th century khe mbaoh kroi yo se bo purthimbi le drao ye tong ou, are ye sikhouh ye ha ni brouh no sakhouh ou. Khe mangthouh phi ya ro chung uaingsouhma. Abo Sir Isaac Newton bung sikhouh ya khonsli skang ching yo se Bible le taisi yaphang ching yo soipai ye tong ou. Bo purthimbi le mbaoh kroi yo se drao ye tong ou. Are hing ye se skang ching yo soisopai ye tong ou. Phai di chung Bible kautang pore chung phai gana. Iyub bsong song 26 ni tang 7, aro pore khe chung mai ou. Purthimbi no mungha kroima wo khasing ou. Purthimbi mungha kroima wo khasing ou. Bodei khe se ro chung uaingsouhma le kmai sing khe, bosi 3000, bosi 500 skang ching yo se Bible wo le soisopai ye tong ou. Bo purthimbi le mbaoh kroi yo se kcha ye tong ou. Are se Bible le taisi yaphang ching se soisopai ye tong ou. Science pho si ya khou, science je chung nai ya sing khe purthimbi mbaoh kroi yo drao ye tongmo ma keha brouh mnusu pho si ya khou. Armo ching se skang ching se Kchusoyang Isor le bini sasro Bible kau tong ou, sasaopai ye tong ou. Bo purthimbi le mbaoh kroi yo se drao ye tong ou, are ya. Ei bodei khe chung nai mi sing khe science le Bible ni uklau kau se ruhphreh ye tong ou. Bible ni se baihkhouh science le. Ro chung sirma. Akhe mangthouh phi ya, tre science je nuhkhouhmo tong ou. Earth is round, not flat, hing phi ou. Purthimbi le round se, kting se, bo le flat ya. Are ye scientist rao sikhouh ou. Abo sikhouhnaiha khebu, Greek philosopher Aristotle hingnaiha se 350 BC yo bung se sakhouh ou. Bo purthimbi le taisi yaphang wo choungma khe bo le flat se ong nai hing ye choung ou. Bo se purthimbi le kting se, apple ni akar dei se, are sa ou. Kting khe se ong tong ou. Are hing ye bo Aristotle se sakhouh ou. Bo se ro chung sirma, abo ni slái skang, bosi 2000 bosi 400 skang wo se Bible wo le soisopai tong ou. Purthimbi le kting se. Chung bo kautang chung bro mai sing khe, Isaia song 40 tang 22 aro pore khe chung mai ou, purthima gawaing rikting yagmo ni sahka wo, are gawaing rikting yagmo. Kting khe rikting yagmo ni sahka, bo purthimbi le kting khe se rikting ye tong ou gawaing, are sa ou. Purthimbi le kting se. Ai, are khe se chung nai mi sing khe, science rao, science ching sikhouhmai ya khon skang ching se, science ching yo nuhkhouhmai ya khon skang ching se, chini sasro le srai khe soi di, bo purthimbi le kting se, flat ya. Are se Isor ni kauthai kthang, gboi, mungma no chung srai khe no. Science le uklau uklau se ruhphrehma tong ou. Akhe mangthouh phi ya nouhba no tui ye pho scientist rao, taisi yaphang le nouhba le slimo kroi. Nouhba le slimo kroi. Are se ake phuh le choung ye phai ou. Bo se scientist rao sikhouhmai ha, o, nouhba pho slimo tong ou. Are ye yakgu se scientist rao ni deing yo sikhouh ou. Bible le skang ching yo se sasaopai tong ou, nouhba pho slimo tong ou. Are ye Bible le chung no sa tong ou. Abo le bro mai sing khe, Iyub song 28 ni tang 25, aro pore khe chung mai ou. Nouhba no sli ri ye taoh phuh, are ou. Nouhba no sli ri ye taoh phuh, nouhba pho slimo tong ou. Bodei khe se skang ching yo se Isor ni kauthai sasro le chung no srai khe phrung tong ou. Scientist rao sikhouhmai ya khoma, science je nuhkhouhmai ya khoma, Bible le chung no phrung tong ou, nouhba pho slimo tong ou. Are se Isor ni kauthai gboi mungma no ro chung srai srai khe chung sikhouhmai ou. Khe mangthouh phi ya, scientist rao sikhouhmo, bo taoh ajkal se bises balu ya khou. Wear and tear. Abo le tma hing se khe bo universe, bo universe le tong dei yo, bo le kmuh ye thanngnai se. Bo purthimbi le waiha le kmuh ye thanngnai se. Are ye scientist rao brao sikhouhmai ha. Bo se ro chung uaingsouhma. Scientist rao siya khong skang chini se, chini sastro le sa tong, bo purthimbi le waiha kma thanng nai se, khmo ye thanng nai se. Are se, chung Bible pore hing khe chung srai khe chung mai ou. Abo le bro mai sing khe, pore chámung lombor 102 ni tang 25 ching yo tang 26. Aro pore khe chung srai khe mai ou. Bo purthimbi le waiha le kma ye thanng nai se, waiha le nosto ong ye thanng nai se. Are se Bible wo chung no srai khe phrung ou. Ama thophi ya Isaia song 65 ni tang 17, aro pore pho chung mai ou. Bo purthimbi le kma ye thanng nai se. Bodei khe se scientist rao, brao joto suh brao, naikhouh ye brao sikhouhmo, brao discover khemo, abo le skang skang se, bo sastro ni kauthai le, Bible ni kauthai rao le, skang se soisopai tong. Bodei khe se, abo science le Bible ni uklau kau se ruhphreh ma tong ou. Brekhe Kchusoyang Isor ni kauthai no ba tophlai thanngmai ni. Bo se ada ada Isor kroi hing ye rao khe, Bible le science no le kasamai ya. Are saphi ou. Bible le science no le kasamai ya. Tola se. Bo se ro chung nai mi sing khe srai khe mai ou. Bible no se ruhphreh ma tong phle khe science ba. Bodei khe chung mai ou. Ama thophi ya chung tre naiphi mai ou. Science de chung nai mi sing khe, taoh wo chung sikhouhmai ha, bo nougkha ni bo athuhkhri rao le tuke pai mai ya. Are hing ye taoh le scientist rao sikhouhmai ha. Bo se abo ni skang wo bo ada ada scientist rao, brao le bo nougkha ni athuhkhri le gone ye asuh chouh se hing ye sanai rao pho no tong ou. Abo le sbo hing sing khe, Hipparchus hing ha se, bo athuhkhri no bung tuke ye, bini telescope bai khe bung tuke ye sa ou, athuhkhri le joma wo 1022 chouh se, are hing ye bo Hipparchus hing ha se sakhouh ou. 1022 athuhkhri no. Akhe abo no khuiphi ye, abo ni yakgu khe, arai bosor yakgu khe, Ptolemy hing ha se saphi ha. Bung khe sa ha athuhkhri le 1022 chouh ya, himba 1056 chouh se. Are hing ye bung khe tre 34 bau ri ye saphi ha. Brao, brao ni joto se simo rungmo bai khe brao ni telescope bai khe tuke mna ka athuhkhri no. Bodei khe brao sakhouhlai ou. Khe abo no 1300 bosor ni yakgu wo se Galileo hing ha se, bini telescope bai khe nai ye, o, athuhkhri le tuke lapai mai ya ma sle, are hing ye sikhouh ou. Bo se Bible wo le chung nai mi sing khe skang se sasaopai tong ou. Jeremia songkhol phe chiktham ni tangkhol phe noi, aro pore khe chung srai, athuhkhri le tuke lapai mai ya. Are se Bible le tang skang chini yo se srai srai chrang chrang khe, khri khri khe sasaopai tong ou. Tuke lapai mai ya athuhkhri yo le. Mami, Kchusoyang Isor snam mi bung se si ou, athuhkhri kop suh ka. Brouh mnusu bai khe tuke lapai mai ya ma khe Kchusoyang Isor snam se. Bo se brouh rao khe, sasaoh ni simo rungmo bai bakhan khe se, athuhkhri le asuh se ong nai, asuh se ong nai. Thaohsuh pho khe brao, chainai mi o tuke lapai mai ya ma sle koi. Are se Bible no se ruhphreh ye ma thanngmo ro chung srai khe chung mai ou. Khe mang thophi ya ye, taoh khe scientist rao sikhouhmai ha. Mthoi yo se rangma tong ou, are hing ye scientist rao sikhouhmai ou. Abo le phu sikhouh hing sing khe, 1628 AD wo se William Harvey hing ha se, bung Christian doctor se. Bung se, bo brouh ni rangma le mthoi yo se tong ou, are hing ye 1628 wo se, bung se, bo no discover khe ou. Brouh rao ni rangma le mthoi yo se tong ou, are hing ye. Bo se Bible wo le, abo le bosi, bosi skang chini se, srai khe soisopai tong ou, brouh ni rangma le brouh tongphi mthoi yo se, are ou. Abo le chung bro mai sing khe, Aokchai msong sungchisni ni tangchisa. Aro pore khe chung mai ou. Mmang ni rangma le mthoi yo se tong ou, are ou. Mmang ni rangma le mthoi yo se tong ou. Bodei khe chung nai mi sing khe Isor ni kau asuh accurate, asuh khri khri, asuh chrang chrang chung nuhkhouh ye tong ou. Scientist rao, bo Bible ni kautma no nai se brao ta se ye brao sikhouhmai ou. Bo William Harvey hing na pho Christian doctor se, beta Christian kam. Iye mi brouh ni rangma le Bible wo chung nai mi sing khe mthoi yo se tong ou, himba gboi de. Brao, chaing ye nai mi sing khe okhro. Bible ni kauthai le keha pho kau phimai ya. Rangma, bo brouh ni rangma le mthoi yo se tong ou, are. Bo chini mthui se, bo bsaoh manang wo khaihgruh tong ou ne. To se scientist rao sikhouh ou. Bsaoh manang wo se khaihgruh tong ou. Akhe bo thui se chini thing yo jesuh hamyama no pho katai sa ou, drao sa ou. Akhe tongmo temperature no pho mthui se control khe ou. Brouh ni bsaoh wo temperature no pho. Bodei khe se mthui se chini bsaoh manang wo khaihgruh ye samung tang tong ou. Abo ma joto no tai si ya pho chi se Bible wo chung khrih khrih khe mai ye tong ou. Bodei khe chung nai mi sing khe, saing bai khe chung akhe chaing ye nai pho, science le uklau uklau se ruhphreh ma tong ou. Bodei khe chung srai khe chung mai ou. Abo ma thoh phi ya, abo khe chung quarantine chung ma tongmo. Bo chung corona virus phuh wo je virus meni rao le quarantine ma tongphi ou. Saong saong khe ma tong ou. Abo ma pho, tai se yaphang chi se Bible wo soisopai tong ou. Je biaram, being tei biadi mainaima no le alka khe ma toing nai, are hing ou. Abo le chung bro mai sing khe, Aokchai bsung sungchik thamma ni tang kurnoi tang douh, aro pore khe chung mai ou. Phai di abo kautang no sa chung pore chung halai gana. Bini biaram tong song ha le, bung abu ong ye ma tong nai. Bung saong khe kaing baihching yo ma tong nai. Bung saong khe kaing baihching yo ma tong nai. Biaram ong ha sing khe, bung saong khe kaing baihching ma tong nai, quarantine ma tong nai. Nai di bo bini skang story tong ou. 14th century wo Europe zaga wo betha biaram ktor souhphai mi, pandemic ktor khe souhphai mi. Abo no Black Death se si ou. Asuh jora wo pandemic, asuh jora wo biaram hamyama souhphai mi. 14th century Europe zaga wo. Nouhboi nouhboi lama bang ye jingsa asuh biaram ong ye asuh brouh thoimai ri sa ni ya. Abo no brekhe abo ni youhphi mena la, drao phi mena la. Muha lama kroi, abo dei khe se betha brouh thoi ye thanng, abo Europe zaga wo. Are sing khe keha brouh se bo Bible kautang no pore ye, je biaram tongnai le bung no abu mi bung no le kaing baihching yo ma toing nai. Are bo kautang no pore ye se, sikhouh ye se, abo kautang no se aphuh ni sorkar no saphi se, je bodei khe pandemic being tei biadi meni rao no le phai ye chung brao no le wang khe alka khe toing na, tre jate kaham rao pho sleihmai ya ong namo dei. Are hing ye keha brouh bo Bible kautang no pore ye solution bung saphuh se. Abo dei khe ma samung no process no khe phuh se, je being tei biadi meni rao no khe wang bo khe alka khe quarantine tong ye se, abo pandemic no mthaoh ye hoihmai ou. Bo Bible kautang pore se. Mami sing khe sleihleimaimo ma biaram tong ou. Abo ma le wang khe no ma toing nai. To chung laithanma corona wo pho sleihleimaimo ma biaram ni. Je meni rao le brao no le quarantine no ma toing nai. Ei bodei khe se yakgu wo se, bo quarantine tongma ni samung haba rao no pho, skang chi se Bible le soisopai tong ou. Yakgu se brouh le sikhouh ou. Abo yakgu chi se, je chubu dei khe biaram ong ye tongnai rao no le, brao no le quarantine se ma toing nai. Ma toing nai, no are khe abo ni sleihleimai mlei. Bo se Bible le chung no skang chi sa tong ou. Bodei khe biaram abu ha sing khe, Mousi no Kchusoyang se kaukti ri ou. Abo dei ma, being tei biadi khe meni rao no ma le, brao no le quarantine, brao no le kaing para ni kaing baihching yo ma toing nai. Are se Bible le chung no srai srai khrih khrih khe kchrang kchrang khe sakhouh ye tong ou. Khe mangthouh phi ya tre tha sa nai, gbangma te chung ye se samai ou, science bai khe ye ta se ye, chung Bible skang skang hingmo no chung sikhouh mai ou. Tre ka sa nai, abo khebu sterilization ni kautma, bacteria ni kautma. Abo ni se infection ong ye ma tang mle khe, being tei biadi ong ye thoimai mle khe. Sterilization. Bible chung no srai khe phrung ou, yak sumo le toi solmo se sui nang nai, are Bible phrung ou. Abo le bro mai sing khe, Aokchai bsung sungchra ni tang chik thamma, aro pore khe chung mai ou. Bini ri sui ye toi solnaima wo toi kui ye kthar ma ong nai. Toi solnaima wo sui ye kthar ma ong nai. Toi solnaima wo se sui ye kthar ma khe nai. Nai di ro chung uaingsouhma, 1840 AD wo keha Vienna hima hospital tong ou. Abo khe Austrian zaga se. Aro wo joto subo delivery ong ye phainai rao, pregnant rao, joto subo bahnai rao, betha thoi mi. Kma ong ye thoi hala samai ya. Mami sing khe, arphuh wo, arphuh ni nurse rao yak sumo le toi thil, toi bondi tongmo se yak su ou. Khe abo dei khe bai khe no arphuh wo gbangma delivery ong ye phainaima, mma rao, apheihba ni phainaima rao thoipaimo betha bang ye tha. Abra sing khe arphuh ni keha doctor, Christian doctor se. Bung bo kautang no pore ha. Yak sumo le, abo no yak sukhlaimo le toisol naima wo se su di, o. Are ya bung bo kautang no pore se. Arphuh khe bung bini staff rao no, nurse rao no bung kau aing sa ha. Tole nrao yak su khe, toisol naima zaga wo se nrao yak su di, are sa ou. Toisol naima zaga wo. Bung pha su samai ou. Bacteria de se infection ong ye thoimaimo si ya khou. Arphuh bung simo ma le Bible no pore ye, o tole nrao yak su ha sing khe toisol khouh naima tep pho nai phi sna. Aro se su ye toisol ri ye khui di. Abo dei khe brao abo process bo Bible ni kautma no seimo dei khe brao abo toisol naima wo yak su ha sing khe nurse rao se brao tangmo kma kma spei se da tang ha. Abo tangmo no toisol naima wo yak su ye sokhlai ri hoih ha sing khe. Abo dei khe brao khemo ha sing khe yakgu wo le brao result mai khou ha, arphuh le joto su delivery ong ye phainai rao pho no thoi ya ong ye tha. Ong khe brao sikhouh ye lamai ha. Bo joto se tangmo ksaoh ksung pei se tangmo ma le, bo toisol naima wo su ye se, sokhlai ri hoih nai no. Abo ni se bacteria khe infection bahcha ri maimo no, yakgu wo se brao sikhouh mai ou. Bo se Bible le, tai si yaphang chi se sa tong ou. Nrao toisol naima wo su ye se nrao kthar ong di. Being tai bia di, bo panda wo toisol khlai thanngmo se, nrao su ye kthar ong di. Bo dei khe chung nai mi si ya sing khe. Science le skang se. Bo Bible le skang skang hing so ye, khrih khrih khe gboi mthaima no chung no phruh ye tong. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, tai pho agur pho sa ou. Isor ni kauthai le gboi so se, yani, gboi ye sibaimo se, gboi so no. Gboi so no, muha pho bah ye thanngmai ya, muha pho taingkhre pho hoihmai ya, muha pho chaya ongmai ya Isor ni kauthai le. Science le skang se, science le Bible ni kauthai no ruhphreh tong. Aro panda no chung uaingsouh kouhma nai di chung khathoinai rao. Abo no juge no ma sa ou, chraiha rao no ang Sunday school wo phrung tong phuh wo ma sa ou. Nrao lekha snungmo hlai bo Isor ni kauthai no se snung phuh di, ani sa ou ani. Boro se singrungma tong ou, scientist sama de, boigyanik ongma de, kma kma ongma, boro se tongpai ou. Joto su scientist rao pho boro nai ye se, sikhouh ye se, brao khe abiskar, discovery khemo mo, ro Bible ni kauthai yo nai se. Are mi chung uaingsouhma le kma. Chung khathoinai rao le Bible no chung naisuhkhouh ye no. Boro se, chini bahai mthi ni hampanda bai, akhe chini spiritual ni hampanda, snungmaima le boro so se. Chung lekha pora chung snungmo, Big Bang Theory chung ma snungnai, yag ya pho chung ma snungnai se lekha pora sing khe. Big Bang Theory ma snungnai se. Chung purthimbi ni singrungma gyan buddhi snungmo le ro purthimbi yo se loge loge pai thanng ou. Snungpai khe pai ye thanng ou. Chini spiritual ni hampanda le mungha pho kroi. Himba Isor ni kauthai le kroi noi hampanda se. Kroi noi hampanda se. Ro purthimbi yo ang brekhe thanng tongnai, matma khe nai, abo joto pho Isor ni kauthai se khrih khrih khe trang trang khe sasaopaimo rao tongpai ou. Akhe ni spiritual ni thangmung le khe, ang ma khe phe nai. Abo ni kautma boro se khrih khrih khe ye, trang trang khe, srai srai khe phrungpaimo tong. Ang sbo no la nai juaing rao, ro Bible kautma se phrungpai tong ou. Chung juaing ong ye rao, chung bukti yo broi nai tong nai, Isor ni kauthai se nai tong nai. Bible chung no phrung ou. Broi le are se, are se. Broi le are se. Broi le philnaima se. Himba Isor no krinaima broima se mung kaham sa nung nai. Bible chung no phrung ou, srai srai se. Bukti ni broi no tulanai phrung khou se tong ou. Khathoi rao emcho ta bo di are. Khathoi rao no laya tongma pho se Bible chung no phrung ye tong ou. Bo dei khe se chung Bible chung nai tuku jeba samung. Purthimbi yo ang brekhe thang chá nai, bagan khe cháma bo Bible se phrung tong ou. Tai si ye bang chi se bagan, thaiblung tong ou, Eden thaiblung bagan. Bible se pa tongpai ou. Ang purthimbi yo brekhe thang ye tongnai, brekhe thang ye chánai. Abo joto rao se Bible kautma se tong ou. Are mi chung khathoinai le bsa jora bo gboi kautma no. Bsa jora chung pore nang tong ha la, bsa jora chung saohthaih nang tong ha la. Science le uklau uklau ruhphreh ma tong ou Bible no se. Abo ma rao no chung bsa jora tukhoh ye chung pore khoh nang tong ha la. Chung Christian khathoinai rao. Bo se chung Christian khathoinai rao Bible khusamo bang ya. Abo no chini thing yo knowledge kom. Gyan buddhi simungma kom mo bo no. Chung scientist chá ni sing khe, engineer chá ni sing khe, doctor chá ni sing khe, boro se tukhouh nai. Boro se chi doctor kaham baihkhouhmo le bo se. Abiskar kaham kaham tre baihkhouh ri ma lama boro se. Bo se chung khathoinai rao Bible no khe chung paipai khe kta kta se. Tuisa se tong ou. Cham khe no se uana phi mi. Bausa se da tong ou. Bo se chung uaingsouh kau no phai di, chung khathoinai rao bsa jora wo Isor ni kauthai le boi, bsa jora wo scientific accurate ong ye tong. Chung srai sa khe chung sikhouh mai. Aro mi ang nang no pal sai ou, join rao nang pal sai ou, chung khathoinai joto member rao nang pal sai ou, phai di. Isor ni kauthai chung hathuhlai na, chung tre scientist ong lai ra na, tre discover kta kta chung abiskar khe ra na. Chung science di yo chung tre kam kam khe purthimbi ni hampanda bo ye chung discover chung khe lai kha na. Bo no sa nang no kau kchaih chimo le. Khakchang tini no bai khe Isor ni kautma chung salaimo. Gothe mo bai chámo ni deing yo chung nung chimi nai Isor srabo kta khe ri ni thou.